Цыбжит Балдановна, вот теперь вам предоставляется слово. Всему миру давно известно, что в Советском Союзе единственный привилегированный класс — это дети. Самые такие счастливые, которые живут под, как, ну, под опекой своих родителей, своих старших товарищей, своих учителей и других. Ведь дети — наше будущее. Придётся вам продолжать дело своих отцов, матерей, старших товарищей. Вы должны сделать и будете сделать жизнь на земле лучше и счастливее. А чтобы стать такими людьми, нужно готовить себя заранее с школьных год. Перед вами большая ответственная задача — продолжить дело старших товарищей. А готовить себя — это овладевать знаниями, то, что дано. А овладевать знаниями, то есть учиться, это самый трудный труд. Вы думаете, может быть, это лёгкий труд? Это самый трудный труд. Не физический труд, а это умственный труд. За вашим ответственным трудом, учёбой наблюдает вся страна, так как крепкие знания, отличные отметки имеют прямое отношение к планам партии, пятилетки, свершениям народа. Нашим заводам, фабрикам, полям, животноводам нужны грамотные творческие люди. Начало всему — это учёба, овладение знаниями, культурой. Вы сыновья и дочери великой страны Советов. Вам строить коммунистическое общество, вам в нём жить. Вот почему люди старшего поколения, ваши друзья, говорим: учитесь, чтобы знать, учитесь, чтобы уметь, учитесь, чтобы творить и бороться за то, что близко вашему сердцу и вашей душе. Номоо үзэнгүйгөөр, залхуугаар, тоомоо таһарба гээд, хайша хэрэгээр ябадаг хүүгэдүүд мүнөө хаяа бии болоо. Багшанарта заахань мүнөө аргагүй хүндэ. Тиимэ үедэ таанадууд мүнөө ухаагаараа тиижэ, иимэ томо хүбүүд, басагад болоод байхадаа, багшанарайнгаа ажалда аргагүй ехээр туһа хүргэжэ, номдоо һайсаар оролдоод, дисциплинэ һайтайгаар иимээр байхые оролдохо ёһотойт. Мүнөө дахин түрэхэгүй, энэ түрэһэн наһаяа хүн шэнги элихэ дээрэ ябажа үнгэргэхэ ёһотой гэжэ, мүнөө 15-16 наһанһаа хойшо бодожо, тэрээнээ тиимэ хүн болохын түлөө эрмэлзэжэ, наһан соогоо ябаха ёһотой. Залхуугаар, хайша хэрэгээр иимээр ябаха ёһогүй. Мүнөө дисциплинэ гэжэ хөөрэлдэдэг болоо. Тэрэ тон зүб юм болоо бшуу даа. Мүнөө колхоз дээгүүр хараа һаатнай, тоорхиншан, нэгэ үдэр ажаллангүйгөөр үнгэрхэдөө өөрыгөө, иишэ тиишээ зайжа ябахадаа өөрыгөө, иимэнүүд тиимэнүүд захаһаа байдаг болоһон бшуу даа. Тэрээниие мүнөө шангалжа, дисциплинэ гээшые шангалха гэжэ тон зүб юм болоо. Тэрээниие мүнөө таанадууд эжы абадаашье, колхозойнгоо хүндэшье, өөһэдынгөө дундашье, дисциплинэ эбдэжэ байһан хүн гээшэтэй эрид тэмсэхэ ёһотой. Таанадта пожелание хэлэхэ юм бол, тон һайнаар һурагты. Гурбан сэгнэлтэ мүнөө хэрэггүй. Урдань минии заажа байха үедэ двойка гэжэ хэрэггүй, гурба абахадаа ошоо баярладаг үедэ һурагша байһан. Мүнөө гурбада баярладаг хүүгэд байгаа һаа, орой бүри яндан хэрэггүй лэ гээшэ. Тройка не нужна. Тройка знанияшье мүнөө оройдоо таанадыешье, түрэлхидыетнайшье, гүрэнииешье оройдоо хангахагүй. Тройка абахадаа, оройдоо оценка абана гэжэ оройдоо никогда болохогүй. Учиться нужно только на 4-5.